Shvngbe kaq svng pà mvrà, deni tá lúnshìlv́m bøngte rìò lvpat mvshǿr wa we kà go dòng taq nø shrabín koqkv́m pè Francis ò lvpat mvshǿr tiqtut svng tá lúnshìlv́m í lónge. Mòngkàn Katolik shvngø̀mré rìò shrabín koqkv́m pè Francis nø Katolik shvngø̀mré dvzv́r bì daqò tvlē shrabín rì taqkèní 266 gǿ wa gǿ íe. Ang nø Argentina dvcì taqkèní í nø angpè Mario Jose Bergoglio nvng angmè Regina Maria Sivori taqkèní 1936 nøng December 17 ni Argentina Buenos Aires myuq taq gvl yà ngà. Ang bø̀ng nø Jorge Mario Bergoglio wa tǿshì we íe. Angmaq rvp nø Italy móngdàn taqkèní yv̀mbv̀n bv̀n yà ngì we í nø Argentina móngdàn taq vl we íe. Ang nøngnvm pvngwà gǿ vl we í nø svmaré ní gǿ nvng nvngàré shø̀m gǿ í we svng shá lúnshìe. Shrabín koqkv́m pè Francis nø cv̀m lvpat angpèní angmè wur taq vl nø mòngkàn paqzí cv̄nshì bǿì mèpvng 1958 nøng March 11 ni ang vsvng 21 nøng taq nø The Society of Jesus wa we shvrúngshú jàò zùng svng gòng yà ngì nø Gvray paqzí cv̄nshì bǿì Chile móngdàn taq vsvng mv̀ngpòng nvng tónglaq yà nvng cing we paqzí cv̄nshì bǿì mèpvng Argentina móngdàn svng vrá vtv́ng ráì nø 1960 nǿng March 12 ni taq nø Poverty, Chastity and Obedience dvshá hoq shànshv́r we nvng kà tálv́m wa we kàciq rvtshì bǿì 1963 nǿng taq nø Philosophy wa we nøtcun paqzí svng Colegio de San Jose College kèní dv́ng yà ngà. Wemèpvng 1964 nǿng nvng 1965 nǿng dvhø̀ taq Immaculate Conception College taq nøtcun paqzí shvngøtshú svra tiq pè wáshì yà ngì. 1967 nǿng kèní 1970 nǿng taq nø to ang nøtcun paqzí cv̄nshì bǿì we college taq ni theology Gvray paqzí svng dvtut cv̄nshì nø dv́ng lún yà ngà. Wedø mòngkàn paqzí nvng Gvray paqzí rì cv̄nshì rvtø̀ vdòng 1969 nǿng December 13 ni taq nø svrado gvbà Ramon Jose Castellano ò wur taq dvciq lvpat shvrúngshú jàò vyā svng kv́mshì bǿì. Cv̄n dvtut 1970 nǿng nvng 1971 nǿng taq Spain móngdàn taq vl we University of Alcalá de Henares taq dvtut paqzí cv̄nshì bǿì. 1973 nǿng April 22 ni taq nø Jisu jàò mvdò rìò tóng vl dø tiqdvchá Final Profession wa we lv̀ngdø̀m kàcvdiq svng kv́mshì bǿì. Wemèpvng nø Argentina móngdàn taq vl we nøtcun paqzí college taq shølshú vgō jàò tiq pè ku dvzømshì bǿì. Weyv́ngø 6 nǿngdøp dvzømshì bǿì mèpvng 1980 nǿng nvng 1986 nǿng høqshaq me Colegio de San Jose College taq zùng øp wáshì yà ngì. Shrabín koqkv́m pè Francis nø Gvray bv̀nlì dang mòngkàn paqzí dang vrv̀m taq kv́mv́m vrv̄m nø dvzaqshì we tiq gǿ í we rvt shànshv́r vsvng tiq pè í we shrabín koqkv́m pè John Paul tu taqkèní ang svng svrado vyā svng dv́ng yà ngà. Mèpvng tìø taq vrá dvtut shrabín koqkv́m pè Francis ò lvpat mvshv́r ngv́mshì we tut svng dvshv̄nglv́m íe. Shvngbe kaq svng oqà.